Kidwinan. Lessons from Isadore Toulouse booklet, Action Verbs, Part 1. Bezhig. Aaniish maaba enokiid? Aaniish maaba enokiid? Niizh. Aaniish enokiiyin? Aaniish enokiiyin? Nswi. Aaniish enokiiyeg? Aaniish enokiiyeg? Niiwin. Aaniish enokiiying? Aaniish enokiiying? Naanan. Aaniish enokiiwaad? Aaniish enokiiwaad? Ngodwaaswi. Maaba wiisni. Maaba wiisni. Niizhwaaswi. Wiisniwag. Wiisniwag. Nshwaaswi. Nwiisnimi. Nwiisnimi. Zhaangswi. Gwiisnimi. Gwiisnimi. 10. Nwiisin. Nwiisin. 11. Maaba giigda. Maaba giigda. 12. Giigdawag. Giigdawag. 13. Ngiigdami. Ngiigdami. 14. Gigiigdami. Gigiigdami. 15. Ngiigid. Ngiigid. 16. Maaba gizhebaa-wiisni. Maaba gizhebaa-wiisni. 17. Gizhebaa-wiisniwag. Gizhebaa-wiisniwag. 18. Doo-gizhebaa-wiisnimi. Doo-gizhebaa-wiisnimi. 19. Gdoo-gizhebaa-wiisnimi. Gdoo-gizhebaa-wiisnimi. 20. Doo-gizhebaa-wiisin. Doo-gizhebaa-wiisin. 21. Maaba minikwe. Maaba minikwe. 22. Minikwewag. Minikwewag. 23. Minikwemi. Minikwemi. 24. Gminikwemi. Gminikwemi. 25. Minikwe. Niminkwe. 26. Maaba mose. Maaba mose. 27. Mosewag. Mosewag. 28. Nbimsemi. Nbimsemi. 29. Gbimsemi. Gbimsemi. 30. Bimse. Nbimse.